सभी श्रोता ने मारा घणा न घणा राम राम सा, जय श्री कृष्णा। तो आज आली बात आपने हुणाऊं और बुढ़िया डोकरी री, यानी एक लड़का री, और बुढ़िया डोकरी किकर तो एक कुकरियो पाले और किकर वो कुकरियो पाछो बड़ो हुवे और किकर बिने बुढ़िया माँ ने साथ देवे। बेटो ही नी देवे साथ, जित्तो वो कुत्तो साथ देवे। विनी बात हुणाऊं तो पूरी अंत तक हुणोला तो आपने ध्यान पड़ेला, लास्ट में आपने सारांश मिलेला। बढ़िया दुख भर की कहाणी है। तो वो एक छोटो गांव हो, गांव हो। पुराने टेम री बात है वो। बात है पुराने टेम री। तो बूढ़ा बडेरा केवे जन बात तो आपा हुणेड़ी है जी। हुणेड़ी है। तो वो बे बूढ़ा माँसा रेवे। रेवे से। बूढ़ा माँसा, माँ न बेटो दो। दो है। रेवे। हाँ। तो बिने मोटियार गाला रे मायने नी, वो लड़को जलमियो 2-2.5 बर रो हो नी। हाँ। जन बिन पति देव जाता रिया है। पति देव गिया बू, तो बा इतो मोटो दोरो करियो बेटा ने। हाँ, हाँ। पाल पाल। हाँ। तो बड़ी दैनगी जा जा पावला रुपया कमा कमा। हाँ, मोटो करियो। अने मोटो करियो है। ज्यूं वो तिल बदे ज्यूं जौ बदे। बदे से। तो वो लड़को बू पढ़ने मिस जावे। जावे है। अने टाबर गलत रस्तो झेल ले। लियो है। कोई तो धाड़ा धाड़ने जावे, हाँ। कोई चोरियां करे, करे है। कोई बू ओळबा लावे जिना हांडा करे। लिया, कोई नशा पता ही करे। कोई नशा पता ही करे है। तो यूं करता करता बू तो गलत रस्ते बेवण हरू हुय गो है। तो बापड़ी बा केने निंगे राखे भाई मारो बेटो गलत रस्ते जावे। कोनी राखे से। घरू तो केन जा, माँ मैं स्कूल जाऊं। जाऊं हूँ। जा भाई। जा भाई। तो वो रोजीना स्कूल जावे, बू बा लुगाई जो को देखी वे बिन माँ लड़का री, हाँ। इतनी शांत स्वभाव री। ओहो। बाबा में जावे नी बू। हाँ। तो बा इतनी हकरी हाथ री मेहनत मजूरी करती। करती से। कोई रे राली कर देती, तो हाँ। कोई रे आंगणो नीपती। नीपती। तो बू बा किन्ने घरो रोटी नी खाती काम करिया बिना। हाँ। इतनी बा हकरी। हकरी ही। तो यूं करता करता बू लड़को होगो 20-25 बर रो। अच्छा। तो बापड़ी जाणियो हमें मने हारो आई आई गो है। हारो आई गो के। हाँ। तो बू बिन खन्ने हो पयो टको। हाँ। जिते तो बा लान खायो। खायो है। करियो। अने पछे काई करे के वो लड़को मोटो हुयो न वो तो आपरे हांडो झेल लियो है। वो दोस्तां रे हाथे, नी तो माँ ने कियो, अच्छा। नी कोई बात। हाँ। वो तो बारू जातो रियो है। हमें बू बा डोकरी होच करे तो वो करे। करे है। तो पड़ता दिन तो आवे ही है। आवे है। तो वो यूं करता करता बा कियो रे भला भगवान, बेटो केन गियो कोनी। गियो कोनी। अने कठे खावण कमावण ने जातो रियो है। रियो। हाँ। पण हमें आसरो तो बू की केन के कुकरिया री बतो। बतो है। तो नी वे नी तो एक कुत्ती भीड़ी बू काली। ओहो। छोटो कुकरियो ली बा घरे। लिए घरे। छोटो कुकरियो लान बिने बड़ो करियो। हाँ। बिने नित रोज तो दूध पावे लान। पावे है। अटी अटू जावे लावे कोबरियो दूध। हाँ। अने बा रोटी टुकड़ो नाके, नाके। तो यूं करता करता बू कासो ही मोटो है। हाँ, पाल पोर मोटो करियो। बिने कासो ही मोटो कर दियो। अच्छा। तो बू हमें बा हाथ जो को पे टका खाई लिया, तो कणे तो दलियो रांधे लान। रांधे आप। कणे बा राबड़ी रांधे। अच्छा। तो कणे गाम में जावे नी, तो हाँ। कोई रे लाने रे हाथ री मेहनत मजूरी करे, तो हाँ। बुटे जीमन आवे। आवे है। आवती कुकरिया रे डालो आधो रोटी टुकड़ो देती आवे। यूं करता करता बू मोटो कुत्तो होगो। अच्छा। तो कणे तो बाने खावने रोटी टुकड़ो हाथ आवे। आवे है। अने कणे हेजी हुई जावे है। तो बू कमाया बिना थाने ठा ई जे कठू आवे। हाँ, कोनी आवे। घरे बैठा तो कोई आवे कोनी। कोनी वो आवे। बेटो हो कमावण आलो। हाँ, वो ही जातो रियो। हाँ। गलत रस्ते बेतो बेतो दोस्तां रो हाथ करन बारे गी परो। गी परो है। हमें यूं नी जाणे के भाई अपारी माँ है घरे, हाँ, बाप अपारो है नी। हाँ, वो ज करती किने भरोसे छोड़ूं नी माँ ने। हाँ, सा। पण केवत में के नी बू, मारणियो बीचे तारणियो बत्तो वे। बत्तो है। तो बिण बुढ़िया माँ रे तो भगवान साथ में। है सा। तो बू बा बुढ़िया माँ कांई विष्णु भगवान री करती सेवा। हाँ, हाँ, पूजा करती। पूजा करती, बा बेगी उठती। हाँ। बिनो नेम जो बा कदी खंडत नी करती, नाना पड़ा करती। हाँ, सा। गायां ने रोटी देती, देती ही। चिड़ियां ने चुग्गो देती। हाँ। अन बा सेवा करती विष्णु भगवान री, तो एक दिन कुदरत, यो तो कुत्तो बू के तो बिण बुढ़िया रे खन्ने बैठो रहे हरदम। बैठो रहतो। हेंग दिन घर री रुखाली राखे। हाँ। कुत्तो एक दिन बारे निकल गयो है। तो बुढ़िया तो बैठी रोटी करती लाण। करती सा। बो गियो बू बेता-बेता आन के एक इत्ती थैली पड़ी। पड़ी ही मारग में। मारग में पोटड़ी बांधेड़ी। अच्छा। बा पड़ी जण बो कुत्तो जाणियो रे, कुत्ता बू आजकाल ही घणा होशियार वे। हाँ। अने पहले ही घणा होशियार रहता। होशियार, हाँ। कोई जण पढ़ेड़ा कुत्ता वे नी ज्यूं होशियार वे। हाँ, सा। यूं तो जानवर घणा ही फिरे। घणा ही फिरे है। पण पढ़ेड़ा कुत्ता लिखेड़ा वे अलग वे बू। अलग वे। तो बू बो पकड़ मूंडा रे मांयने बा पोटकी। हाँ। लेन आई। आई जो है। बो कियो भाई, मैं तो, बो मन में जाणे लाई, ओ तो जिनावर है। जिनावर है। मने तो खुलीजे है कोनी। कोनी खुली। बो सीधो आपरी बुढ़िया कने लेन आई। आई जो है। बुढ़िया धके रोटी करे। करे। देख्यो हामी न के रे कालू, बी नाम पड़ेड़ो कुत्ता रो कालू। हाँ। के बो पूंछड़ो हलावे। हलावे है। के रे गेला, तू कांई मूंडा में पकड़न लेन आयो? लेन आयो है। तू तो है कुत्तो। कुत्तो। मैं हूँ मानखा दे। मानखा दे। जे की इण मांयने ही नी कोई चोरी रो माल, हाँ। तो थने ठोकी न मने ही। मने ठोकी। मने मारी। हाँ। तो भाई आपां ने कुण छोड़ाई के? हाँ, सा। थूं कठे चोरी मती करजे। मती कर। तो बो बापड़ो चोरी करी नी बो। कोनी करी, बा तो मारग में लादी। बिने तो मारग में लादी। हाँ, सा। जण बुढ़िया कियो के आगो जा, नाख आ के। ओहो। थने पिटाई करूंला नहीं जणा। हाँ, पीटूं थने। थने पीटूंला के। हाँ, सा। तो बो हमजणो कुत्तो हो। हाँ। बो ले जान खूणा में नाख दीवी है। खूणा बा पोटकी नाखी। हाँ। बुढ़िया आपरे रोटी लेन, आप जीम ली न तो चूरियो करन बिण काला कुत्ता ने जिमाई। दियो है। आप जीमे जेड़ो बिने जिमावे। हाँ, सा। के भाई मारो जीव है। हाँ, इने। इनो जीव। जीव। हाँ, वाह। है। हाँ। तो बो कुत्तो रोटी जीम ली। जीम ली। बो आपरे नींद में हूतो। हूतो है। बा बुढ़िया फू बारा काढ़े बू। काढ़े है। आगे बू बिने बापड़ी रे बारियां-हारियां तो ही कोनी। ही कोनी। लांपड़ा री बारियां करता नी। अच्छा। बो लांपड़ा री बारी करेड़ी न बा फू काढ़े। काढ़े है। तो बू बा बोरी-झाड़ो राखती घर बढ़िया। हाँ। धके देखे न बा पोटकी पड़ी। पड़ी है। तो कियो रे के ओ कालू तो अठे नाख दी, आपां देखां तो खरी है कांई, के भाई जिनी है ही। हाँ। जे भाई माल कोई पइयो-टको है जकणो पाछो दे देहां। पाछो दे दे, खोलां तो खरी। खोलने तो देखण में कीं लागे कोनी। अच्छा। के बू देखे बिण मांय मटर रा दाणा। दाणा है। मटर रा दाणा मांयने के बा बुढ़िया देखियो। हाँ। के रे भला भगवान, कोई भगवान आपां रे घरे बींदड़ी मेली है। मेली है। ए लोग दुनिया हेंग बावे, खेती करे, बाड़ी करे, बीज बावे। अच्छा। तो आपां ही मटर चोब नी दां। चोब दां। भाई, आपां तो चोरी करी कोनी। कोनी करी सा। आपां रे तो इने लादी पोटकी। पोटकी। आ घरे पड़ी जो आपां चोब देवां। तो बू घर बा खेत रे खन्ने रहती लाण। रहती ही। बा आपरे खन्ने-खन्ने, खन्ने-खन्ने बे चोब दिया दाणा। चोब दिया सा। दाणा चोबिया बू न मेह तो घणो ही बरे। बरे है। है ना, बू यूं करता करता बे तो बढ़िया देखे वे तेड़ा उगा। ओहो। गेरा घमट। वाह। बे उगा, बारे मटर ही मटर लाग गा है। फलियां। हाँ। तो कुत्तो बू निंगे राखे, किनी मुंडो नी देउंदे। नी देउंदे। ए ना कोई जीव जिंदो नेड़ो आउंदे। तो बू बे मटर यान के बा राजी हुई बुढ़िया। हुई सा। ए भला भगवान, इता दिन तो पयो टको खने हो जो खायो। खायो हो। हमें मटर रा दाणा बेचां न मटर री फलियां बेचां नी। हाँ, पया जी। तो आपां पेट गुजारो काड लेवां। जिते अपर बेटो खाऊं कमाऊं नी गीड़ो ला। हाँ, जी। जिते अपर आय जाई। तो बू बा बुढ़िया ले थैली। हाँ। आगे प्लास्टिक थैली जी। जी। कठ थैला हा बू। हाँ। तो पुराने टेम में तो ए प्लास्टिक के तो कट्टा न के थैलियां। थैलियां ही। बा लाण जान बे फलियां तोड़। हाँ, सा। खासी 2-4 किलो हुई बू। हाँ। तो आगे किताक पया बढ़ता? थोड़ा। एक नाव, 1 आनो 2 आनो बढ़तो। हाँ, सा। एन एक मुट्ठी धान में इतो साग सब्जी आवतो। आवतो हो। जकी बात बू। हाँ, सा। एन के बू बा लेन भीर हुई, बो कुत्तो लार लार बेवे। बेवे है। बा लाण बेचने जावे। तो भगवान री कुदरत हुई बू, जको एक बेचने वालो आवे गाडूलियो लियोड़ो न हामी। ओहो। साग सब्जी। हाँ। आयो न के बा बुढ़िया लियोड़ी कोथली न जावे। जावे। क्यों बुढ़िया, ही जावे तू? हाँ। के भाई हिद काई जाऊं? मने कोई पावला रुपयो 4 आना 8 आना देवे नी। हाँ, बेचने जाऊं हूँ। तो भाई मैं मटर दे दूं। हाँ, सा। मैं बेचने जाऊं घर घर। हाँ। एन मैं बूढ़ी आत्मा, एन भाई तू थारनी सब्जी बेचने जावे जे। जावे जे। एन तू ही बेच देजे भाई म्हारे भेला भेला। हाँ, तू ले ले। तो क्यों बुढ़िया, मैं आलू है रे, गोभी है रे, बेचने जाऊं ही जूं। हाँ। एन तू दे दे भाई, थारा बेच देवूं। हाँ, मने दे दे भाई। तो वो 10 किलो हवे जठे वो 5 किलो ही बतावे बुढ़िया ने लाण ने। ओहो। मतलब बापड़ी अनपढ़ के निंगे रखे। कोनी रखे। तो बू बीने 4 आना पकड़ाई दिया है। तो पुराने टाइम 4 आना ही घणा ही हा बू। घणा ही है। तो 4 आना पकड़ाया तो बू बा सेठ री दुकान जान सामग्री लाई घर री। लाई है। के भाई कीं तो आधे दूधी मने सामग्री दे दो। दे दो। एन कोई 5 रुपया 10 रुपया पाछा दे दो। तो वो बा आपरे यूं करता करता रोजीना फलियां तोड़े। हाँ, सा। रोजीना वो हागे ही आवे ले बेचने वास्ते। आवे। बागवान। हाँ, बिने पकड़ाए देवे है। यूं करता करता बू बा 4 आना नाके मायने ने एक दिन 4 आना रो सामान लावे, एक दिन 8 आना नाके ने एक दिन 8 आना रो सामान लावे है। यूं करता करता बा खासो डब्बो भर दियो पयो। भर दियो सा। बा होरी हेऊं लाग गी डोकरी। डोकरी होरी वे तो बू बा डोकरी कुत्ता ने होरो राखे इतो। हाँ। के भाई ओ म्हारे आगला भो रो कोई बेटो हो। हाँ सा। भाई ओ बेटो हो जणी अपारे लान नाक्या बीज, नी अपाने कुण बीज देतो? कुण देतो? खेत बाऊं तो मारू खेत अवेरीजे नी। हाँ सा। निंदाण मारू करीजे नी, हिटिया तोड़ीजे नी। हाँ, हाँ। एन काम धंधो मारू हुवे कोई नी। ए फलियां है तो मैं बूढ़ी हूँ तो ले जान दियूं भाई। हाँ सा। एन के बू यूं करता करता एक दिन बो लेवणाल बागवान रे मन में आई। आई। के भाई नित रोज फलियां लावे बू। हाँ सा। नित रोज फलियां लावे तो आज आपां देखां जान किती फलियां बू रे। बाड़ी देखां। कियो बाड़ी देखां। हाँ सा। के बू बो आपरे गयो धके न बिने तो बायोड़ो खासो ही खन्ने खन्ने। बे तो आपरे लोग हगलो आप आपरे घरां में होईगा। होईगा। बा बुढ़िया ही होईगी। हाँ। कुत्तो खन्ने आराम करन होई होईगो। बो आपरे नीचे हो जावे बू। हाँ सा। बुढ़िया माचा माथे होती। हाँ। तो बू बो तो आपरे सीधो बिने बाड़ी में गयो। गयो है। जान बू बो तो देख्यो न के रे भला भगवान, इत्ती फलियां लागोड़ी के। ओहो। एने बुढ़िया ने तो मैं तो कमा कमा देऊं जो होरी है ये। ये है। जको आपां नी है नी, आज हल्ला तोड़ ले जो के। ले जो, जा काई बेची। काई बेची के। अच्छा। तो आपां रोजीना पया देवां 8 आना 4 आना। हाँ। कणे 10 पया, कणे 5 पया। पया। तो आज बोरी भरे ले। वो बोरी भरे। अच्छा। बो तो बोरी भर ऊंच माथे। हाँ। एने घरे जातो रियो है। घरे ले जान बो आपरी ओरी मेल दियो। मेल दी से। पत्नी ने कियो के भाई मैं तो घणो ही मटर लायो हूँ। लायो हूँ। एन ओरी में पड़िया। मैं हिनान पड़ा करूं नी, जणा पछे भीर हुन टाइम ले जाऊं। हाँ, ले जाऊं। तो पत्नी बू इत्ती शांत स्वभाव री। ही। क्यों गेला, इत्ता कठूं मटर लाया थे? लाया बोरी भर। कोई चोरी करी, हाट फाड़ी, बाट पाड़ी? हाँ, सा। थे एकदम बोरी भरन ले न आई। आई का है। तो गेली रांडा, म्हारे तो के मैं थित बंदो बंदियोड़ो हूँ, बा बुढ़िया म्हारे। ओहो, बंदी बांधेड़ी है। म्हारे बंदी बांधी, उठूं लाऊं। हाँ, सा। तो थे इत्ता कीकर एकदम ही ले काचा न पाका? हाँ, इत्ता कीकर बिके? इत्ता कीकर के बिके, तो म्हारे घणा ही ये साग रे हाथे। ओहो। धान रे मायने मैं देऊं तो इत्तो धान आवे नी, इत्ता मैं पकड़ाई। देऊं हूँ। तो बू बन लाण ने ठा कोनी। कोनी। हमें बा बुढ़िया माँ सुबह दिन उगोन जावे बूटे ले। ओहो, खाली पड़िया बूंटा। धक्के जावे बू कट्टो लेन तो। हाँ। खाली बूंटा काई पड़िया, भगवान री कुदरत हुई। ओहो। आगे सतजुग रा पोरा हा बू। पोरा हा बू। जको बा हेजी बोरी पड़ी उठे तोड़ड़ी। बोलो। बा बोरी बू उठे तोड़ड़ी पड़ी ने बो तो लेगो घरे। घरे हो। बा बोरी पड़ी उठे तोड़ियोड़ी। आईगी है पाछी। उठे पड़ी ने बो जान ने भीर वे बू। भीर वे। एने के बे सांप न गोईड़ा मांई सुसाड़ करे बिन बोरी में। बोरी रे मांई। सांप गोईड़ा करे न वो मन में विचार करियो, रे भला भगवान, मैं तो मटर री फलियां लायो। हाँ, कई बात हुई? ओ कई जादू चमत्कार हुई है। बिने तो वो भगवान साथ में लाण ने। हाँ, सा। बा विष्णु भगवान री सेवा करे। हाँ, करे। तो कोई चोरियां नी कर सके बिने। कोई नी कर सके। बा हुए जन कई के भगवान थू जाणे थारो काम। जाणे है। ए सांवरिया सेठ, निंगे राखजे। हाँ, सा। तो बू बिने तो भगवान रुखालो। रुखालो है। तो बू बा तो आपरे काई करियो बू ठे, बा हेजी बोरी ऊंच। हाँ। एन बा कियो रे, आज तो काई ठा बो आई कि नी आई भाई। हाँ, सा। इत्ता ले जाई कि नी ले जाई आपणा कनूं। हाँ। रोजीना 4 किला, 5 किला, 10 किला देवां। देवां, हाँ। तो आज रस्तो फंटे जठे मैं बैठ जाऊं। जको मैं मारे बेचूं। हाँ। बा लाण बेगी बुढ़िया बू रस्ता माथे। हाँ सा। कुत्तो बीने खन्ने। खन्ने बैठो। तो बू गाड़ी आळा, कोई पगां पाळा, छकड़ी आळा, एज बेवे। बेवे। पुराण टेम आई जी। हाँ। तो बू बे बेवे ज्यूं रस्ता माथे बैठ गई ने, आवे ज्यूं इतो क धान दे देवे, हाँ सा। एन बुढ़िया कनूं मटर लेवे, एन बेचे। बेचे है। के बू बो भागवान आयो। हाँ। आन पगां पड़ियो माजी रे। ओहो हो। के माजी, सौ ई गुना माफ है। माफ है। केणी बेटा गुना माफी मांगे थू, हाँ, मारा कनूं? हाँ, कांई हो भाई। के केणी मांगूं, थारे आज मटर है, एम थे बेचो नी। हाँ, हाँ। बोरी भरिया मैं ले ये। ओहो। ए बीरा, झूठो क्यूं बोले, मारे तो उठे पड़िया के हगळा। मारे घरे पड़ी बोरी। हाँ सा। मारे तो बाड़ी रे मांय बोरी भरेड़ी पड़ी है। मारो झूठो बेटा रे, नी कहीजे। हाँ। तोड़ण ने कुण गियो के। कांई तो कोनी तोड़िया। पण पड़िया उठे बोरी भरिया जको मैं लान अटे बेचणे हरू हेगी। हाँ सा। मैं कियो भाई, थू ले जाई, इताक नी ले जाई। हाँ। तो कियो सौ ई गुना माफ है, माफ है। मांसा, ए मैं तोड़िया। मैं तोड़िया हूँ। हैं? हाँ। के थे तोड़िया तो भाई तू मने हारो दियो, हारो दियो, थारो भगवान भलो करजे। हाँ, भलो कर दो। के बू मैं हारो नी दियो। हाँ, हाँ। के जणा मारो मन बदळगो। नीत बिगड़ गई। मारी नीति खराब है। जी है। तो बू केवत में के नी के, हाँ, मारणे बीच तारणे बत्तो, जकी बात झूठी कोनी। हाँ सा। तो बीने भगवान साथ में हो। हो सा। वो घणो ई ले जावणो चायो। हाँ। पण सांप है ये। यो है। तो कियो बुढ़िया माँ, आज पछे जीवूं जिते कदी किणी चोरी नी करूं। नी करूं। मने तो सबक मिल ले। हाँ, 300 तलाक। 300 तलाक है। हाँ सा, नी करूं। मैं कदी किणी चोरी नी करूं। हाँ। थू तो बूढ़ी डोकरी। डोकरी है। अने थू बीज बायो। बायो है। अने थू रात दिन बाने पाळे। पावे। पाळे थू न मैं, हाँ, थारी चोरी करूं बुढ़िया, जणा, हाँ, मारा जेड़ो नाजोगो कोई है कोई? कोई कोनी। तो वो सौ ई गुना माफ मांग्या बिण मांसा कनूं। अच्छा। के बुढ़िया, थने सौ ई गुना माफ है। एने जिता है वे जका मने दे। दे। जण के बेटा, मैं कासा ही तो बेच दिया। बेच दिया। मारे 2-4 किला धान हेगो। हाँ। एन ए है जका तू तोलन ले। जा। तो बू बो राजी हे रिपियो पकड़ायो। पकड़ायो सा। एने बुढ़िया राजी हे। गी है। वो धान बू इतो कूंडो भरियो। हाँ। एने रिपियो लेन आई। एने राजी हुई न बीने कालू ने के, "बे भाई कालू।" धके बे भाई। धके धके बे भाई, बू इतो कुत्तो हमजणो बू। हाँ। तो बा बुढ़िया आपरे आ घट्टी मांड बढ़िया पीस एन होगरो बणा। हाँ। एक तो कुत्ता ने दे दियो, एक आप जीम लियो, एन दोनी हुई। यूं करता करता बो बेटो जी गया। गया। तो बू हिकावण आळो नसो और वे। और वे। देवण आळो और वे। हाँ। तो हरदम बू खन्ने पइयो टको वे जिते तो बू नसो कराई दे। कराए, पछे कुण करावे? पछे कुण नसो? करावे है। कोई नसो नी करावे। हाँ, हाँ। तो बे तो आपरे खुद ही काया हेगा, बे तो आपरे चोरियां कर कर। हेगा है। कियो भाई, थू थारे घरे जा न मैं मारे घरे। जावां है। लड़को बू इती इती दाढ़ी बदियोड़ी, माथा में बाल बदियोड़ा, न मेलो कीचड़ होयोड़ो न आवे। वाह। तो आ बुढ़िया माँ जो घर चमकाई दियो बूजी। चमकाई दियो, तो हामी आवे घर। घर हंस हंस न हामी आवे। अच्छा। तो हेजड़ी बीने झूंपड़ी हूंपड़ी केवे तो ई बा बढ़िया राखे, देखी वे तो हिणगारेड़ी राखे, हाँ, घर में कमी कीं है कोनी। कोनी। डोकरी रे धान तो पड़ियो घणो ई घर में, एम लाग एन इतना रिपिया भेळा कर दिया। तो बू बो बेटो आवे, न अठीने देखे, उठीने देखे, तो बीने घर निंगे आवे ही कोनी। आवे ही कोनी। बा तो और तरह रो घर कर दियो। हाँ। बढ़िया पड़वो बणाई दियो, छवाई दियो बुलान, हाँ, कारीगरां ने। हाँ, हाँ। एने नीपियो ढोळियो एड़ो राखे बुढ़िया तो। हाँ, हाँ। एन बीने हारो बंदगो के भाई मारे बेटो नी है, कुत्तो नी है, मारो बेटो है। बेटो है। आगला भो रो कोई। अच्छा। जो इमें मांगत मांगूं। मांगूं हूँ। मारो बेटो तो कठीने गियो। कठीने गयो है। बू बो बेटो आवे ने अड़ोसी पड़ोसी ने पूछ्यो के मारी माँ रेवती नी अटे। नी अटे रेवती। तो बेटा, तू खावण कमावण ने गियोड़ो ने आ कांई थारी हालत के? ओहो, एड़ो कीकर आयो है? एड़ो कीकर आयो? थारी माँ तो हागे जगह ही रेवे लाण। रेवे है। थारी माँ रे तो भगवान री किरपा हूं बेमाता कोदूं दळे। कोदूं दळे है। के बू बो बेटो मन में जाणियो रे, बेमाता कोदूं दळे कठूं है। कठूं दळे है। मैं तो एक हूँ ने एक ही कदी बारे गयो। निकळियो बारे। मारा पिताजी कदी मरिया। हाँ सा। मारी माँ ने कुण कमान लान देवे? देवे है। आ कांई बात, मारे कोई बेन है न कोई भाई। हाँ, मारे मा नानाणा। जण कियो के थारे बो हामलो घर है थारी मम्मी रो। हाँ सा। थारा माताजी रो हामलो घर है। घर है। एन बू बो आवे लड़को। हाँ। तो बापड़ी बा ओळख्यो ही कोनी, केने ओळखे, कदी गयो। दाढ़ी खत एड़ा। ए माथा में जटा बधेड़ा, दाढ़ी आयोड़ी, अच्छा। मेलो कीचड़। कीचड़। तो बा राजी हुई के बीरा, मारग बेतोड़ा आव हेटो बैठ, हाँ, पाणी पी। बा आव आदर लेती बू अणाप आया गया रो। लेती सा। तो भाई तू रोटी जीम, थारो घर है। घर है। मैं तो हमार पीस न जणी दो होगरा करन थने जिमाई देऊं बाबू, हेटो बैठ, थू ई किणी माई तो टाबर है। टाबर है। तो कोई रस्तो भटकगो है, कोई किण काम जावे, हिद जावे तू? हिद जावे। बो तो पगां पड़े। गयो है माँ रे। माँ रे पगां पड़ियो और गळे मिळियो, रोयो। हाँ। कियो माँ, मैं थारो बेटो हूँ। बेटो हूँ। के हैं? ओहो। के मैं थारो बेटो। हूँ। हे बेटा, आ थारी हालत। हालत। एड़ी। ओ, कुण करी एड़ी? एड़ी हालत कांई थू करी? के माजी, गलती हुई जण तो घणी हुई। हुई है। अने गलती कांई, गलतो मोटो कर। दियो हूँ। ए बेटा, तो थने होचणो चाहिजे। अच्छा। के भाई, मारा पिताजी नी, मारा भाई नी, मारी माताजी बूढ़ा। बूढ़ा है। अने थू कांई संग करियो? करियो। के संगती करणी तो हकरा री करणी। हकरा री करणी। गलत री संगती कदी नी करणी। नी करणी। तो गलत आळे रस्ते तो वो गलती ज वेई। हाँ सा। हकरो संगत करी तो वो हकरी आशीष देई, एन हकरी अकल देई। हाँ। एन थू बेटा क्यूं एड़ो संग करियो? करियो है। थू किण माथे एड़ो संग? करियो है। थारा पिताजी होता तो बिण माथे ही करतो। करतो। जण बो गुना माफी मांगी। हाँ। एन माँ रे पगां पड़ियो। पड़ियो है। एन माँ कियो, ले बेटा ए पइया देऊं, बाल दाढ़ी कराय आ। कराय आ। तो वो बाल दाढ़ी कराया ने एन घड़ीक देखे जेड़ो, फूटरो घणो ई हो। ओहो। एन बो तो भोफरो भोफरो फूटरो न बूजी ने मार नसा छोड़ाया, बापड़ी गाय ली बिण बेटा वास्ते। ली है। तो नित रो दूध पावे करे ने बो नसो छोड़ाय। दियो है। तो कियो बेटा, एड़ी गलती कदी नी करणी। नी करणी। एने तू नसो ही कियो, थारा सरीर ने ही हिमाळे मेल दियो। मेल दियो। तो गेला, थारे बिचे तो मारे ओ कुत्तो ही हकरो। कुत्तो ही हकरो, इमें। हैं? गुण है। के इमें गुण है। हाँ सा। ए हगळा नी, पेला तो भगवान रा दिन दियोड़ा ने हमें मारे इण कालू रा दिन दियोड़ा है। दियोड़ा है। के। हाँ सा। ओ कालू रा दिन दियोड़ा है। ओहो। ओ नी हेतो नी मरता। तो मने मरणो पड़तो। हाँ सा। तू तो बेटो जको जातो रियो। रियो है। भाई, मैं कटे जाती कमाऊं लुगाई री जात। जाती, हाँ। जको ओ लाई मारे इताक बीज लेन आयो जान कठूं ई। आयो सा। तो बे बीज चोबे जको जान देख बाड़ी के। ओहो हो। बू बो कंवर राजी हे, वाह ए माता, वाह मारी माता। हाँ, हाँ। तो वास्तव मांय माताजी तो माताजी ज। तो बू बढ़िया दोनूं थाट पाट रेवे, तीनूं ही बे। लड़को और माँ एन बो कुत्तो। तो बू बिण कुत्ता रो हेज राखे बो इतो रो इतो। हाँ। के भाई, मारे कदी इने दखल मती देजे। मती देजे। थू जाणजे मारो छोटो भाई है। भाई है। के थू जाणजे छोटो भाई। भाई है। इने दखल मती देजे ने भूखो राखजे मती। हाँ। जे मैं पांचे दिनां मर जाऊं नी, हाँ, तो मैं हेज राखूं जितो रो जितो थू। राखजे। के माताजी, होच मती करो। मती करो। राखूं। हाँ। तो बू बढ़िया घर करोड़ो ने पइया टका री कमी ही कोनी। ही कोनी। मांसा भेळा कर करन डब्बो भर दियो है। तो बू रिश्ता आवणा हरू हेगा। हेगा सा। हमें बे लड़का रे भगवान री किरपा हूं रिश्ता आवे। हाँ। रिश्तो आवे तो बढ़िया रिश्तो आयो बू। आयो सा। तो बे बुढ़िया तो रिश्तो झेल लियो है। रिश्तो झेलियो तो बू परणा लाई न बेटा ने। हाँ। तो बहू आई लिछमी। लिछमी। बिण कुत्ता री आशीष हूं। आशीष। वो रात दिन आशीष देवतो। हाँ। आंतरी के भई भूखो राखती कोनी। हाँ सा। पाणी पावती। पावती। एन बा बीने बेटा हूं बत्तो जाणती। जाणती। कटे ई जावती तो हाथे लेन जाती। आशीष लगी। बीने आशीष फळ गई। तो बू बहू लिछमी आई घर में देखी वे। हाँ। चार जीव हे गए। तो बहू आवता ही कियो, माजी, इता दिन थे छो काम धंधो करियो, हमें अबार कीं नी करणो। नी करणो। थे जाणो न ओ पिलंग। जाणे। थे तो अपणे माचो नी छोड़णो। अच्छा। तो बू बढ़िया सेवा करी आछी तरे हाऊ री। हाँ। और बिण कुत्ता री, एन पति भरतार री। ओहो। तो बू बे रिळ मिळ ने रिया। रिया। एन बा हाऊ पार घालिया, हाऊ ने घाली बा बहू पार। पार। एन बा लिछमी लुगाई पूजीज गई है। के भाई, इण बुढ़िया री देखी वे तो अक्कल देखो। हाँ। बिना बेटा घर कर लियो है। बेटो तो कटे ई गियोड़ो के। हाँ सा। एन बिना बेटा घर करियो के। हाँ। तो बू बे मटर लावे ने बेचे, यूं करता करता बे तो होरा हेगा। तो होरा यानी बू तो, हाँ, थाट पाट भगवान री किरपा हूं घणो ही भगवान बाने दियो। दियो सा। पछे बे दोई जणा सेवा करी तो बाईज करी है, करी, तो करो सेवा तो पावो मेवा। मेवा। तो बू अटे मारी बात पूरी हुई। राम राम सा।